Bonzour Mr Speaker. Bonzour tou bann koleg Onorab e bann lazenes LDS dirize par son Prezidan Manmzel Kelly Samynadin. Bonzour Minis e bonzour tou bann dimoun ki pe ekoute. Mr Speaker, premyerman permet mwan pou remersye Minis avek son lekip profesyonnel e dedye pou prezantasyon Bidze 2020. Sa legzersis parey nou dir toultan i demann bokou konsantrasyon akoz i esey tous tou laspe nou sosyete e tou nou zabitan. Nou apresye zot konpetans ek zot langazman. Byensir nou osi rekonnet ki letan zot pe prepar sa Bidze, zot pe swiv bann prensip e filozofi sa Gouvernman ki la ozordi. Alor ekspekte ki i pou annan diferans dan lafason ki nou, koman en Lopozisyon ozordi, nou regard bokou laspe e fason fer ki pe ganny propoze. Me sa dan okenn fason pa devret annan nanryen pou fer avek zot travay, avek zot profesyonnalizm. Apre tou, avek en sanzman Gouvernman ki nou ekspekte an 2020, se zot, sa bann profesyonnel, ki ava kontinyen fer zot kontribisyon dan devlopman nou pei. Mr Speaker, Gouvernman ozordi i kontinyen pe fer en travay maintenance avek nou pei. Zot mank kouraz pou vin inovativ e zot per pou pran bann desizyon brav ki ava lans nou ver en lavenir prospere. Parey mon'n deza dir dan lepase, lepep Seselwa pa ganny sa lespwar pour en meyer demen. Desizyon ki ganny pran yer i sanze ozordi. Nou war en mank aksyon konkret ki pou montre sa pep en larout eklere e donn li konfyans ki koman en Seselwa i pou kapab partisip dan kreasyon sa larises e pli enportan, benefisye ladan. Zabitan Mahé, Praslin, La Digue e tou zil nou larsipelego i oule war son pei bouze dan en fason pozitiv. I pas tro bokou letan pe espere. Sa i pli gran diferans ant filozofi ozordi e filozofi LDS. LDS i krwar dan pran desizyon rezonnab ki byen analize, pas dan aksyon e fer keksoz bouze. Nou krwar dan koz direk avek sa pep afen ki i konnen kote i debout e kote son pei pe anmenn li. Nou pa krwar dan evite pran desizyon zis akoz tel dimoun i nou dalon, oubyen kwa ki nou pou gannyen avek li. Kot fodre koze, nou koze, e kot fodre pran aksyon, nou krwar dan aksyon. Mr Speaker, zisteman pandan sa legzersis analiz Bidze pou annan lenstans kot nou pou dir non. E dan lezot lenstans nou pou demande e ensiste ki Gouvernman i met plis larzan. Nou'n deza fer sa avan. An 2016 letan SPDF ti dir zot bezwen 120 milyon roupi pou maintenance Topaz an Lenn, apre ki nou ti analiz byen tou keksoz, nou ti dir non. E zanmen SPDF ti retournen. Me par kont Topaz ti retournen fit for duty. Sa menm lannen nou ti ensiste ki plis larzan i ganny mete dan Bidze pour ki Lazans Tenny Dife i ganny en nouvo masin ki kapab ariv pli o posib. E nou kontan ki sa proze in materyalize e sa lazans ozordi i pli ekipe. Se sa fason ki nou travay, Mr Speaker. Eski sa i en Bidze eleksyon? Byensir i en Bidze eleksyon. Sak Seselwa pe deza fer zot prop konklizyon e bokou pe demande akoz ki serten desizyon i ganny pran an 2020, lannen eleksyon prezidansyel. Seselwa, Mr Speaker, in mir politikman. Mon napa gran problenm avek en Bidze eleksyon. Sa ki nou bezwen gete se si i bon oubyen non. Me Minis i kapab reste asire ki nou pa pou ganny ebloui par sa lalis proze ek progranm ki'n anboufte Bidze 2020. Sa ki Seselwa entelizan i bezwen fer se konpar larepons ki Gouvernman ti donnen letan kestyon ti ganny demande lo serten size ki konsern zot e desizyon ki'n ganny pran ozordi. Par egzanp, travayer ki lo kontra dan Gouvernman, mazin byen ki mannyer ladministrasyon piblik ti dir zot ki zot pa pou kapab ganny long service allowance akoz zot ganny gro benefis lafen zot kontra. Ozordi i ok? Travayer parastatal, eski zot rapel zot osi letan mon ti lager pour zot ganny sa long service allowance, ki larepons ki Gouvernman ti donnen? Msye John Adam, Madanm Ivy Orr, Madanm Françoise Shroff, Msye Eric Arnephy e bokou lezot, zot rapel ki larepons mon ti gannyen konsernan pansyon ki zot pe gannyen? Mon kontan ki mon'n ede pour sakouy sa pye fri. E menm si lannen eleksyon ki fer zot riy en pti git, mon kontan menm e mon riy avek zot. Mr Speaker, nou'n war menm zafer dan bann Bidze oparavan. Bidze i dres en zoli portre lalis proze, me bokou, bokou sa bann proze apre pa ganny enplimante. E i annan ki revin dan Bidze lannen apre lannen. Eski alor bann sif i realistik oubyen zot zis anbelir Bidze? Letan nou balans performans Bidze sa lannen an relasyon avek proze, dapre parol Minis, nou ganny en mwayen anviron 30 a 35 poursan performans zeneral, etan donnen ki pli o sikse i anviron 50 poursan e pli ba i 11 poursan. I senpleman bann promes ki ganny mete konman bann labwet, mon kapab dekrir, pour ganny vot. E pourtan, Minis li menm i dir nou ki Gouvernman i annan problenm pour rekrit eksper pour enplimant sa bann proze. Eski se pa sa problenm partou dan pei ozordi, enkli dan sekter prive? I annan nesesite, Mr Speaker, pour fini travay lo en National Human Resources Information System e etabli en National Manpower Requirements Database pour nou kapab focus lantrennman bann Seselwa dan bann landrwa kot nou lekonomi i annan gran demann. La nou ava vreman pe regard devan e pran devlopman nasyonal o serye. E sa ki ganny mete dan Bidze i ava realistik akoz nou ava kapab akonpli zot. Mr Speaker, dan mon pwennvi, en Bidze nasyonal, apard regard sif ki Gouvernman i propoze pour kolekte konman reveni e pour depanse pour fer marse pei, i devret osi analize ki mannyer nou lekonomi antye pe fonksyonnen e ki nou pou fer pour amelyor li e fer li grandi. Nou devret konstaman pe regard devan e demande ki lot pa ki nou pou pran. Ki nou pou fer pour solidifye nou bann lendistri e pour anbelir zot pour anmenn plis loportinite pour tou nou dimoun kree larises? Se sa larises ki ganny kree ki pou permet Gouvernman soutenir son Bidze e ogmant li kot i neseser a lavenir. Eski sa Gouvernman pa war ki i annan en gro problenm letan lendistri ki fer pli byen dan nou pei, ankor enn fwa, se prodiksyon Guinness avek labyer pour konsonmasyon lokal? Mr Speaker, mon krwar Bidze 2020 i devret osi poz sa kestyon pour bann aktivite ekonomik, me sirtou pour nou bann lendistri kle. Pour nou lendistri lapes, ki lot pa? Nou'n annan en plan devlopman lapes ki Minis ki responsab pour sa lendistri in propoze resaman. Nou devret war en koneksyon dan sa plan avek Bidze. Annou gete kote nou kapab anmenn sa lendistri pour soutenir e agrandi nou lekonomi dan lavenir. En keksoz ki nou'n koz lo la se anmenn plis partisipasyon Seselwa dan lapes endistriyel. Seselwa i bezwen annan plis partisipasyon dan sa lendistri. Napa dout ki se dan sa direksyon ki nou bezwen ale. Stok pwason dan nou losean i limite e bann eksper i koz lo posibilite ki stok i redwir a lavenir. Donk, pour nou kapab gard nivo benefis e ogmant li, nou bezwen annan en pli gran par dan sa lendistri. Deza nou annan detrwa antreprener Seselwa brav ki'n antre dan lapes komersyal. Nou bezwen gete ki mannyer nou pou ed zot pran sa lot pa. Non selman zot bezwen vin pli gran, me nou osi bezwen ki nouvo zenerasyon i kontinyen kot zot in konmanse. Bidze in mank loportinite pour met divan anba lezel sa bann antreprener Seselwa dan sa lendistri pour donn zot bann lankourazman tel ki lekipman, marse pour vann zot prodwi, later pour letablisman lizin pour transformasyon prodwi e proteksyon. Eski Seselwa ki dan lapes in ganny okenn lankourazman Zedi pase? Larepons pour mwan i kler, i en gro non. Si nou anvi en lendistri i grandi e Seselwa i pran kontrol, fodre ki Gouvernman i osi zwe son rol. Pa zis koz lekonomi ble, me fer li vin vreman ble, en realite pour tou Seselwa. Mr Speaker, pour nou lendistri touris osi, nou bezwen gete ki nou fer ozordi pour agrandi benefis demen. Nou'n ganny lakantite laliny aeryen ki nou kapab soutenir. E nou pe al ver lakantite lotel ki nou kapab soutenir. In ler pour konsantre pli serye lo ki mannyer nou ganny plis larzan avek touris ki nou annan. Mon ti a kontan propoze ki Gouvernman i reget ankor litilizasyon nou later ki reste disponib tel ki Cap Ternay pour devlopman komersyal ki a servi nou lendistri touris. Sa i devret fasilite ki annan bann latraksyon baze lo nou lanvironnman natirel e nou kiltir ki a ofer keksoz azoute pour touris vizite, aktivite pour zot pran par ladan e prodwi ki zot kapab aste. Sa i fer mwan, e mon sir Minis pou konn egzakteman ki mon pe dir, i fer mwan mazin model lo kontinan Lafrik, tel ki Carnivore an Kenya, oubyen Boma kot Victoria Falls. Nou deza war popilarite Boat House ek Bazar Labrin, e sa i montre nou deza ki nou bann viziter i anvi plis aktivite. Ler ou get en landrwa parey Linyon lo La Digue avek fasilite tre senp ki gras a aksyon sa Lasanble in war son potansyel agrandi, nou kapab demande akoz nou pa kapab devlop lezot landrwa pour nou ofer en leksperyans pli ris, pli Kreol pour nou bann viziter e an menm tan kree plis larises pour pei. Sirman lo nou trwa zil prensipal i annan lespas pour nou fer nou bann viziter apresye nou kiltir e anmiz plis anmezir ki plis dolar i rantre dan nou lekonomi. Mr Speaker, Minis in fer resorti ki 436 morso later in ganny mete a dispozisyon fermye. Me eski sa pa en bon moman pour gete ki mannyer sa sekter pe pas lo en lot nivo? Ziska konmela, tou nouvo fermye pe fer sa ki lezot pe deza fer, setadir prodwi legim ek fri ek gro manze pour konsonmasyon tradisyonnel. Me benefis plant menm legim i kapab war son limit e fermye pou bezwen nouvo debousman. In ler pour diriz nou lagrikiltir ver en nouvo letap pour redwir lenportasyon e osi pour nou rod prodwi avek posibilite eksportasyon. Mon pa pe sey dir kisisa ki nou kapab eksporte, me ler ou mazin en prodwi parey lavannir ki annan gran valer lo marse enternasyonal e ki nou'n deza eksporte dan lepase, nou kapab konklir ki posibilite i egziste. Lasosyasyon Fermye i annan en kantite lide, fodre ki zot ganny ekoute e olye fer zot fristre avek taks, se lankourazman ek debousman ki zot bezwen gannyen. An retour, Mr Speaker, se Sesel ki pou benefisye. Mr Speaker, mon bezwen osi dir ki apre en kantite vizit ki Komite Zil in fer lo nou bann zil, tou Manm i reste enpresyonnen avek sa ki pe arive lo Denis Island. Lagrikiltir, tourizm, lenerzi renouvlab ek konservasyon in may kanmarad byen for. E sa zil i donn nou en model devlopman pour nou bann zil. Felisitasyon Msye ek Madanm Mason. Si ti annan en pli gran sipor Gouvernman, bokou plis ti a kapab ganny fer. Zisteman Mr Speaker, se sa ki nou pe koz lo la. Petet antretan Departman Leritaz ti a kapab repar sa far istorik, the famous Denis Island Lighthouse ki lo sa zil. Mr Speaker, posibilite i la. Defi osi i la. Me parey tou keksoz dan lavi, letan i annan en vizyon, ou kapab fer sa ki paret enposib vin vre. Nou bezwen senpleman vin pli inovativ, me an menm tan nou Bidze i dwatet promot lazistis dan tou sirkonstans. Dan sa Bidze, mon zis espere ki bann sif ki donn lespwar ozordi pa anmenn fristrasyon ek lakoler pli tar. Serten i kapab demande kwa sa lazistis ki mon pe koz lo la. Les mon eksplike. Letan nou koz lo proze kapital ek kontra, annou fer sir ki bann proze i vreman kout sa pri ki pe ganny mete. E dezyenmman, ki tou dimoun i ganny sans partisipe e ganny sa kontra si son kalkil ek son konpetans i meyer. Letan nou met larzan pour konstri lakaz e kree bann kare later, annou fer sir ki se bann aplikan ki swiv prosedir e ki kalifye ki gannyen. Letan nou met larzan pour lasistans sosyal, annou enn fwa pour tou koup lo labi pour asire ki aplikan ki dan bezwen e ki kalifye ki resevwar lasistans. An dot mo, annou pa gaspiy larzan lepep Seselwa zis pour fer kontan fanmir, zanmi ek konesans. LDS in lite kont koripsyon e mal servi fon piblik. I ankor pe arive. Alor tou ki konsernen i devret pran en nouvo latitid dan zot fason fer. Nou war sa klerman dan rapor Oditer Zeneral. Mr Speaker, afen ki nou kapab depanse, nou bezwen annan akse avek larzan. Gouvernman i ganny son larzan atraver taks ki i ranmase avek biznes. Alor i kler, Gouvernman i en fasilitater e i ranmas taks, biznes i kree larises e Gouvernman i pran atraver bann fre ek bann taks ki i enpoze. E la mon bezwen dir, Mr Speaker, parey tou Seselwa, mon'n soke letan Minis in dir nou ki zis 10% lakonpannyen pe kontribye 97% biznes taks. E ki 30 lakonpannyen ki pey 80% total biznes taks dan nou pei. An plis ki sa, in dir nou ki 717 lakonpannyen pa pey okenn taks akoz zot pa'n fer profi. Se sa ki zot deklare omwen. Sa ki osi sokan, Mr Speaker, se letan Seselwa pe konplent pri lavi ki ser e ki nou war plis laboutik pe ouver dan tou kwen nou kominote, Minis i dir nou ki 77% bann lakonpannyen ki fer wholesale ek retail pa'n pey okenn taks biznes akoz zot in deklare ki zot pa'n fer profi. Eski vreman nou kapab pe viv dan en tel realite? Ki vreman pe arive? Minis, mersi bokou pour sa deklarasyon ki ou'n fer dan en fason fran e onnet pour nou konnen kot nou debout. Mr Speaker, mon pa ganny en konpran e mon demande ki Minis i eksplik nou sa byen menm dan son larepons. An plis ki sa, mon pe demande ki dan lespri latransparans, Minis i donn nou lalis sa 30 lakonpannyen ki pey sa kantite taks, afen ki lepep Seselwa i ava zize pour li menm. Si Minis pa donn nou sa, FPAC pou bezwen fer son prop lenvestigasyon e fer piblik konnen. Mr Speaker, ki mannyer eski nou kapab alor dir ki nou lekonomi i an bonn sante, kan mazorite lakonpannyen pe deklar en pert e preski napa larzan ki pe rantre dan kof Gouvernman atraver taks biznes? Dan sa ka, mon pou dir ki se lekonomi bann endividi ek bann lakonpannyen ki an bonn sante. Sa ki mon ti a kontan ki Minis i osi fer, se pou balans larzan ki kit nou pei atraver bann labank ek money changers, avek Labank Santral, kot zot kapab ganny tou lenformasyon, pou regarde konbyen sa bann biznes ek sa bann endividi ki pe dir zot pa pe fer okenn profi e alor pa pe pey okenn taks, pe transfer deor. Mon pa ekspekte ki Sesel i ganny servi pour kreasyon larises, me profi ek larzan ki enkli taks i al an deor Sesel. Apre nou koz lo pri lavi ki ser. Sa i leka senpleman akoz Gouvernman pa pe met son lipye ater pour defann nou pep. Mon espere ki Seselwa i konpran sa sityasyon byen menm. Sa i apel senpleman tir dile avek Sesel, me pa donn Seselwa en pe sa dile. Mr Speaker, i pa akseptab e nou ekspekte aksyon lo lapar Gouvernman. Sa i apel en gro lenzistis pour nou pep. Mr Speaker, zot ava osi konpran mon konsern, akoz lo en lot nivo, Minis in osi dir nou ki bann aktivite lotel i kontribye zis 7 poursan reveni total taks biznes. Mazinen ki 44 lakonpannyen dan sekter touris in deklar depresyasyon ki tonm plis ki 50 poursan e alor pa'n pey en sou taks biznes. I kler alor ki i annan en gro problenm dan nou pei. Lendistri touris i nou lendistri prensipal. Nou'n antann ki in annan plis touris ki pe vizit Sesel e ki zot pe ranmas plis reveni. Nou menm ekspekte en logmantasyon 5 poursan sa lannen. Dir nou lekel bann gro lakonpannyen touris ki pe kontribye taks dan nou pei. Eski pa i ler pour fer en revizyon total afen ki nou ariv lo en sityasyon kot biznes i benefisye, me ki lepep Seselwa osi i resevwar son par? E sa, pour ki nou kapab ganny meyer servis tel ki ledikasyon pour nou zanfan, en bon sistenm lasante ki donn nou konfyans, san oubliy met plis larzan dan pos Seselwa. Mr Speaker, i normal alor pour mwan demande ki pe arive avek Komisyon Reveni Sesel. Ki zot pe fer pour evalye sa bann biznes ki deklar zot pa pe fer profi e alor pa pe pey taks biznes? Eski zot mank kapasite pour fer sa travay? Minis pou bezwen ekler nou lo la. Mon krwar ki nou bezwen pran nou pei o serye. Sa Komisyon i bezwen met plis zefor dan koleksyon reveni. Nou'n toultan donn zot nou sipor, swa pour rekrit plis dimoun e menm pour ogmant zot lapey. Mon bezwen demande ki Biro Taks i aret al kot menm pti biznes Seselwa pour fer lenvestigasyon, me ki zot regard plis sa bann gro e ranmas sa ki zot merite. Eski zot pe osi regarde lekel sa bann lakonpannyen nanm anba ki zot kasyet zot reveni? E la, Biro Rezistrasyon osi tou i annan en rol pour zwe. E alor, Mr Speaker, zot kasyet taks ki zot devret peye, akoz letan zot pe vin gro, pour zot pey taks, zot kas zot an mil pti morso e zot pa pey taks. Alor, nou bezwen regarde tousala. I evidan ki Sesel pe perdi tro bokou larzan. Moman in arive pour nou regard plis nou pep ek nou pei. Sa zafer pa pou kapab kontinyen. Mr Speaker, mon anvi dir avek Seselwa, mwan mon pa pe rod pini personn, me mon pe plito rod lazistis. Akoz apre tou, letan en dimoun pa pey son taks, i vedir ki i pe pran tou nou larzan, i pe met dan son pos pour son byennet. Letan i pey son taks, i vedir ki nou benefisye letan nou al lopital, letan nou anvoy nou zanfan lekol, e dan lezot depans ki Gouvernman i fer dan Bidze, bann pti semen, bann tou keksoz ki konsern nou pep. Parey mon'n dir oparavan, mazinen ki se taks ki Gouvernman i ranmase, kontribye par ou ek mwan, ki i depanse pour kapab donn nou en bon lavi. I pa normal pour nou pey taks lo tou komodite dan laboutik e ki sa marsan pa remet sa larzan dan kof Leta. Sa i osi rezon nou kontinyen lager kont koripsyon, akoz se nou larzan ki ganny vole. Sa i senpleman pa normal. Mr Speaker, dan sa menm lespri, in ler pour ki en sistenm taks kler avek bann regilasyon senp e fasil i ganny etabli enn fwa pour tou. Bann eksper dan sa domenn i dir ki lezislasyon taks ozordi i anbigi e diferan lezislasyon i kontredir kanmarad e ki i annan en sel dezord. Sa ki pey taks e sa ki ranmas taks i enterpret Lalwa sakenn dan son fason. E sa byensir i les ouver bokou bann trou e sanmenm sa ki pei pa pe ranmas larzan ki i devret. Mon espere ki Sesel i ava byento annan en Lalwa tax byen analize, kalkile e balanse pour ki pei e tou Seselwa i ava benefisye. Mr Speaker, parey ou konn byen, LDS i krwar ki tax i bezwen desann, tax i bezwen zis e ki tou dimoun i bezwen peye e ki sa i sel fason pou kapab fer li desann. Mr Speaker, sa i fer mwan regard en pe pre sa ki mon apel bann gaspiyaz letan pou ranmas detrwa sou, tandi ki gro roupi i disparet. Ki vreman pou abouti pou fer desann sa sonm 3000 roupi ki en endividi i kapab fer vini prodwi atraver internet pou fer li vin 1500 roupi? Avek tou son bann konplikasyon Bill of Entry ek lezot, gouvernman pe senpleman pini Seselwa. Nou viv dan en monn kot dimoun i kapab fer vini son prop keksoz ki i bezwen akoz sistenm komers in evolye. Akoz ki Sesel i oule retourn an aryer? Akoz zot pa plito al ranmas gro larzan tax ki pa pe ganny peye, olye trangle en Seselwa ki fer vini de komodite pour li servi? Me si i annan ki pe fer gro biznes, apros zot e fer zot pey tax ki zot devret, me pa met tou dimoun dan menm sak. Antouka, mon anvi dir avek Minis, nou pou bezwen regard byen son regilasyon letan i anmennen. Mr Speaker, sa zafer tax lo akomodasyon ek loto i osi fer mwan riye, akoz i ranpli avek kontradiksyon. Petet mon bezwen dir Minis ki sa bann dimoun dan son Minister ki annan institutional memory ti devret notifye li. Minis i dir nou ki sa tax lakaz pe sorti 15 poursan pou vin 3 poursan, akoz i krwar ki sa pou fer desann pri lwe lakaz. Eski Minis pe dir nou ki letan sa menm gouvernman ti enpoz sa tax detrwa lannen pase, son bi sete pour fer monte pri lwe lakaz? Lo sa zafer tax lo loto, sa lespri ogmant 25 mil roupi levy lo tou transpor i prezant li tro fasilman konman en fason pou pini sa ki annan mwens larzan, Minis. Se sa lafason ki ganny enterprete deor. Alor ou dir i pa normal. Lo kote transpor hybrid, gouvernman i montre kontradiksyon. Letan hybrid ti konmans rantre dan pei, tax ti 5 poursan. Me letan dimoun ti tonm lo sa kalite transpor, ki gouvernman ti fer? I ti war sa konman en loportinite pour ranmas larzan. E alor i ti ogmant sa tax en sel kou pou fer li vin 12.5 poursan. Eski zot vreman krwar dan hybrid e dan lanvironnman? Me an menm tan, Minis i dir nou ki en transpor hybrid ki par lao 2000 cc pou ganny trete konman en transpor konvansyonnel. Apre 2000 cc, i nepli en hybrid? I transformen ankor enn fwa, i vin en lot kalite hybrid, konmsi i retourn parey i ti ete avan? Sorry Minis, me mon pa ganny en konpran polisi gouvernman e kwa egzakteman ki zot anvi, akoz mon war li ranpli avek kontradiksyon. Mr Speaker, an relasyon avek lanfaz lo koleksyon reveni, mon bezwen felisit tou Manm FPAC dan sa Lasanble Nasyonal pour travay ki nou'n fer ziska prezan. Nou'n war en kantite, nou'n raport en kantite, me malerezman Legzekitiv pa'n fer ase dan mon lopinyon. Apre ki Lazans Botanik ti pas devan FPAC boner sa lannen, mon kontan war ki zot in sanz zot prozeksyon an sa ki konsern reveni. Sa in sorti 1.2 milyon pou vin 6.874 milyon pour 2019 e menm sonm in ganny mete pour 2020. Menm zafer i aplik pour L'Union Estate, kot apre ki FPAC ti fer en travay laba, pour premye fwa zot in deklar en profi dan 2 lannen konsekitiv. Avek lankourazman FPAC, ansyen Minis Larose ek zot Board, SRC menm ti prezant premye rapor ki montre en gran koleksyon reveni konpare avek bann lannen avan. Sa i en lendikasyon ki vreman sa sizyenm Lasanble anba direksyon Onorab Speaker Nicholas Prea, dirize par LDS, in zwe en gran rol pour amelyor koleksyon reveni dan nou pei, an menm tan ki nou koup lo gaspiyaz ek koripsyon. Fodre pa ki Seselwa i oubliye ki konpare avek oparavan, kot tou larzan dan Bidze ti fini depanse lafen lannen akoz ti napa kontrol, ozordi sa larzan i retourn dan kof Leta e Minis i kapab deklar lekonomi dan detrwa santenn milyon roupi lafen lannen. Nou pe fer progre definitivman e nou lo bon larout. Mr Speaker, mon bezwen osi mansyonnen ki sa menm Lasanble, atraver bann kestyon ek mosyon, in kapab pous Gouvernman pour fer serten lenvestigasyon mazer dan serten lazans, tel ki SBFA. E la mon anvi dir Minis, mersi bokou pour lafason ki ou'n azir konman Minis Finans. E la nou war ki i annan plis ki 80 milyon roupi an kestyon. Nou'n osi fer lamannman dan Lalwa Lazans Anti-Koripsyon e nou espere ki avek en bon korperasyon avek lapolis, koripsyon i ava ganny konbat e larzan sa pep i ava retourn dan kof. I reste en defi pour sa lazans pour fer retournen sa 50 milyon dolar ki ti disparet. Mr Speaker, mon swe se ki kan sa 50 milyon dolar i retournen, i ava retourn avek bokou zanfan e bokou pti zanfan. E ki sa 50 milyon i ava ofet en granper oubyen en granmer bizael, akoz i ava met bokou larzan dan nou kof. Me Mr Speaker, mon dezapwente ki sa Bidze i en lot ki mank linovasyon pour met divan anba lezel lazenes Seselwa. Premyerman, letan mon koz avek bokou zenn profesyonnel, mon'n toultan renouvle mon prop lantouzyazm avek zot vizyon. Letan par egzanp ou war bann zenn ki anvi lans zot dan volontarya akoz zot kontan zot pei e zot konsernen avek son lavenir, e zot eksplik ou ki letan zot regard bann zanmi zenn ki'n tonbe, zot anvi sanz sa sityasyon e partaz zot konesans, lenerzi ou senpleman donn lezot lespwar pour lavenir, Mr Speaker, i donn mon konfyans dan en meyer demen. Letan mon regard bann zenn ki dan Lasanble ozordi e ki anvi vin ekoute pour zot konnen dan ki direksyon zot pe ale, mon anvi dir avek zot bann zenn, kontinyen e felisitasyon pour zot lantouzyazm. Kan mon rankontre bann zenn ki dan konservasyon nou lanvironnman e ki donn zot lafors pour ranmas salte lo lans e anmenn kanpanny kont plastik, ki krwar dan lapes soutenab, dan ledikasyon e dan proteksyon bann lespes, mon krwar ki nou devret donn zot en plas enportan dan sa Bidze. Mr Speaker, parey nou konnen, Lasanble napa drwa enpoz okenn sonm lo Gouvernman. Alor mon fer en lapel spesyal avek Minis ki en serten sonm i ganny mete pour bann NGO lazenes ki travay avek zenn. Eski pa ti pou bon pour kree en fon pour linovasyon afen ki nou zenn i kapab debrouye? Lazenes, Mr Speaker, pe rod divan anba zot lezel. Zot pa pe rod nou pour fer tou pour zot. Sosyete i bezwen donn sa bann lespri vayan, dinamik, ranpli avek lenerzi ki demen pou diriz sa pei ver nouvo lorizon, sa posibilite pour anvol pli o posib. Lorizon i devret zot limit, lesyel i devret oter ki zot kapab ale. E la mon anvi dir avek zot, zot annan mon sipor total. Mr Speaker, mon sagren letan mon tann Minis mansyonnen ki Sesel pe deteryore lo lendeks fasilite fer biznes. Eski sa i drol? Pour mwan definitivman non. Tro souvan en departman dan Gouvernman pa konnen ki en lot pe fer, e sa lenvestiser i ganny anvoye partou kote. I senpleman annan sa nesesite pour senplifye sa prosedir. E byensir pour lemoman, olye amelyore, nou war keksoz vin pli difisil e pli konplike. Avek bann reform apropriye, mon annan konfyans ki napa okenn rezon akoz en etranze pa kapab debark Sesel bomaten, fer tou lanrezistrasyon son biznes e kit pei aswar. Mr Speaker, mon dir avek Minis, mon krwar ladan. Sesel i kapab vin dan premye senk pei lo kontinan Lafrik omwen, dan fasilite fer biznes. E mwan mon menm krwar ki Sesel, parey nou kontan dir, i kapab vin nimero 1 dan Lafrik. Mr Speaker, i annan en mank lankourazman pour Seselwa dan sa Bidze. Mon ti a kontan tande ki Gouvernman pou ankouraz Seselwa pour fer en dry dock afen ki bann bato ton pa ava bezwen al Moris e ki sa larzan i ava rantre dan nou lekonomi. Mon anvi tande ki Gouvernman, olye ser biznesmenn Seselwa, i ava donn zot posibilite pour lans zot dan bann proze ki ava kree plis larises ek plis lanplwa pour nou pei. Sa lapreferans pour etranze i bezwen ganny eliminen. Etranze i devret kapab rantre dan biznes ki Seselwa pa kapab fer e non pa vin tir manze dan nou labous. Letan ou dir avek Seselwa i annan limit lo lakantite lasanm i kapab servi pour en biznes touris e ou rod tou kalite fason pour ser li, me selman pour etranze tou keksoz i glise, ki mesaz eski zot pe anvoye pour nou pep? Mon ti fer sa kler dan mon Mosyon ki mon'n prezante letan mon'n demande ki plis atansyon i ganny donnen avek nou biznes Seselwa. Letan nou pe koze, i annan serten gran proze Seselwa, Seselwa, ki pou anmenn benefis pour nou pei e pour Seselwa ki pa'n ganny aprouve oubyen pe ganny retarde. Se sa kalite dyalog, Mr Speaker, ki mon annan letan mon koz avek Lasosyasyon Biznes Praslin ek La Digue oubyen SCCI. Zot santi ki napa ase latansyon ki pe ganny donnen dan sa ki zot anvi fer. Rezilta, se ki bokou dekourazman ek fristrasyon akoz zot war etranze ki pe pran zot plas e larzan i kit Sesel san pey taks. Petet Minis i devret osi pran konsiderasyon ki sa bann dimoun ti a kontan ganny konsilte avan ki desizyon i ganny pran. E la Minis, kritik pour sa Bidze, i pa'n annan okenn konsiltasyon ni avek SCCI, ni avek Lasosyasyon Biznes Praslin, ni avek Lasosyasyon Biznes La Digue, ni ek bann fermye, ni ek bann dimoun dan lendistri lapes. Par egzanp, zot in vin dan Lasanble pour antann avek nou sa nouvo zafer GOP. E deswit zot in eksprim zot konsern, akoz zot konnen ki dan zot diferan lendistri, ou gard en dimoun pour en kantite letan akoz in vin ou lanmen drwat, e pandan tou sa bann lannen in annan konfyans, konesans ek lenvestisman ki'n devlope ant sa travayer ek sa biznesmenn. Me menm dan Gouvernman i annan etranze ki'n travay plis ki 10 an. Me erezman Gouvernman pa pey okenn GOP. Alor akoz ki zot pe vin pini biznes prive Seselwa par enpoz en GOP 5000 roupi par mwan lo zot? Ki pou son konsekans? Eski sa pa pou zis fer monte pri, akoz parey nou tou nou konnen, bann tel fre i pou ganny pase lo konsonmater? I annan en leokri parmi bann biznesmenn Seselwa, ki enkli bann kontrakter, e mon demande ki Minis i rekonsider en tel desizyon atraver konsiltasyon serye ek tou dimoun konsernen. En lot pwen kot pa'n annan konsiltasyon i konsern ogmant lakantite zour konze pour sorti 21 pour vin 24. Parey mon'n dir, Mr Speaker, nou, nou kontan straight talking, koze, adrese, balanse, fer tou dimoun realize. Mwan konman en dimoun ki ti lager pour ki konze anyel depi dan premye Lasanble, pour ki konze anyel i enkli zis bann zour travay e ekskli wikenn ek konze piblik, mon'n toultan siport travayer. Mon senserman krwar ki sa desizyon politik ki pe ganny prezante avan eleksyon in ganny fer pour rezon politik e i bezwen ganny analize par anplwaye e anplwayer. Nou bezwen regard son konsekans pour nou pei. Byensir tou dimoun i kontan konze, me si nou pa travay, ki pou son konsekans? Mr Speaker, fodre nou regard lefe azout 3 zour lo konze anyel osi an term finansyel. Ozordi dan Sesel i annan anviron 55 mil travayer etranze e Seselwa, e zot tou zot annan en drwa pour zot ganny konze 21 zour. Alor 3 zour an plis i vedir 3 fwa 55 mil travayer, ki tonm 165 mil. Mr Speaker, sa i lakantite zour non-prodiktiv ki sa desizyon pou kree. Aprezan annou get son vre kou. Si ou konsidere e si ou met tou sa travayer lo saler minimonm ki 5804 roupi, ou diviz li par 22, akoz ou travay 22 zour par mwan, i tonm 264 roupi par zour. Prezan Mr Speaker, annou regarde konbyen sa 3 zour non prodiktiv i kout pei lo baz saler minimonm. Ou pran 264 roupi, ou miltipliy li par 165 mil e ou ganny en total 43 milyon 560 mil roupi, ki vedir pour sak zour lo saler minimonm i pou kout 14 milyon 520 roupi. Mr Speaker, me nou konnen ki poudir sa i bokou pli o. Mwan mon'n met li lo minimonm. Mon poz sa la e mon demande ki en deba nasyonal lo sa size i ganny fer lo medya sosyal, lo SBC, lo TéléSesel, lo bann stasyon prive e piblik an zeneral. Demann nou si vreman nou pei i dan en sityasyon kot i devret ogmant konze anyel sorti 21 zour pour vin 24 zour e analiz son konsekans. Mr Speaker, Air Seychelles byensir i reste en size ki konsern tou Seselwa. I annan bokou fristrasyon dan sa lakonpannyen. Nou bann zenn pa war lespwar avek Air Seychelles e bokou pe kestyonn lavenir. Zot bezwen bokou lankourazman e sa lapey de baz ki zot gannyen pa donn gran lankourazman. Sa i aplik spesyalman pour bann ki travay lo avyon. Me i osi enportan pour poz kestyon lo si nou ankor bezwen etranze avek gro lapey ek lavantaz spesyal, la ki Air Seychelles i fer zis vol rezyonal. Mon santi ki nou pa pe ganny dir tou laverite lo Air Seychelles. Kestyon serye ki nou poze, nou pa pe vreman ganny larepons. E la Minis, mon bezwen dir ki nou bezwen konnen ki pe arive avek sa size license ground handling ki nou ti koze isi dan sa Lasanble atraver PNQ ki mon ti anmennen. Minis ti dir ki i pou donn nou detay, me ziska prezan napa nanryen ki'n ganny fer. Me ki mannyer mon konpran, Gouvernman i anvi kontinyen avek sa plan e ki ozordi i annan presyon sorti kot Gouvernman lo SCAA pou donn sa license, sankwa Board i ava ganny disourd e nouvo dimoun i ava ganny apwente. Dir nou kwa ki pe vreman arive pou nou kapab pran en bon desizyon letan nou ariv lo sa sibvansyon pour Air Seychelles. Eski Etihad pe fer kado 85 milyon roupi toulezan Air Seychelles e se sa ki dan sa Bidze? Donn nou detay silvouple Minis. Me en keksoz i kler, nou dan LDS nou dir Airport Sesel fodre i reste pour Sesel. Eski i vre ki SCAA konmsi pe subsidize Air Seychelles e ki bann lavantaz ki Air Seychelles i annan lo airport tel ki lwe biro ek VIP lounge i vreman pour zot lavantaz? E Minis, dir nou akoz ki Air Seychelles, IDC ek Zil Air, en lakonpannyen prive, pa pey okenn fre avek SCAA pour servis control tower? E pourtan se sa bann lakonpannyen ki annan mazorite vol par zour. Akoz ki Zil Air i kontinyen ganny tou sa bann lavantaz? Vi ki SCAA i sipoze annan proze redevlopman, eski sa bann lakonpannyen pa devret pey sa ki zot servi? E sa i ava donn en vre portre lo zot loperasyon. Nou bezwen konn laverite lo Air Seychelles akoz i nou laliny avyon e i annan bokou Seselwa ki ganny zot dipen avek sa lakonpannyen. E la an pasan, ki'n arive avek plan pour permet nou bann zenn Seselwa pilot, bann ki'n fini retourn isi pour zot kapab anvole e bann ki ankor pe train, ki zot lavenir? Mr Speaker, dan sa Bidze, parey mon'n dir, zot pe rod 85 milyon roupi pour Air Seychelles. Eski sa i fer ki Air Seychelles i soutenab? E alor nou bezwen konnen. En lot sif, Mr Speaker, letan mon pe al ver konklizyon, en lot sif ki Minis i bezwen donn en bon leksplikasyon lo la, i konsern reveni ki nou pou gannyen koman grants. Sa sif in sorti 145 milyon an 2019 pour vin 647 milyon pour 2020. Vi ki sa sonm i rantre dan Bidze koman en reveni e apre sa i al osi koman en depans pour bann diferan departman, mon ti a vreman apresye si tou Manm Lasanble ti a ganny en papye ki donn detay tou sa bann grants ki ava enkli lekel ki pe donn nou sa larzan e pour ki proze. Ganny nou byen kler, i nou responsabilite pour nou konnen. E sa ki pa kler, nou pou senpleman demann kestyon avek lespwar ganny larepons kler e onnet. Mr Speaker, i annan bokou kestyon pour poze lo sa Bidze, me letan i manke. Sa ki mon pe kontinyen lager avek pour konpran, se lafason ki sa Gouvernman i panse. I resanble ki lopital, kordgard ek lekol La Digue in vin en litani anyel ki ganny resite dan nou Lasanble. Bann Digwa osi ki ti dan Lasanble Zedi pase e bann ki ti ekoute La Digue, zot santi parey. La zot in ganny dir ki kordgard pou pare an 2021, lekol an 2022, lopital an 2021. Kestyon ki mon demande, akoz ki Gouvernman pa pran en desizyon e dizon, konmans avek lopital? En batiman 15.5 milyon i kapab fini ganny konstri dan 6 mwan. Eski sa Gouvernman pa fatige antann kestyon dan Lasanble, kestyon dan miting piblik, konplent ek fristrasyon sa pep La Digue, lannen ale, lannen vini? Vreman mon pa ganny konpran zot fason panse. Problenm se ki sa bann prozeksyon lo kou ki zot prezante i monte toulezan. Mr Speaker, vre in ler pour sanzman dan sa pei e LDS i ava montre ki mannyer proze i ganny fer. Mr Speaker, pour Praslin e bokou lezot distrik dan Mahé, se sa menm fristrasyon ki renye. La mon pa konnen konbyen fwa mon'n antann Onorab Arissol, Philippe Arissol demann kestyon lo lekol Anse Boileau. Konbyen fwa Onorab Adelaide pe poz kestyon lo klinik Baie Lazare. Toultan i pe arive, larzan pe vini, me selman pour fer referendum, 20 milyon roupi ti pou aparet en sel kou sorti dan lesyel. Mr Speaker, in ler pour nou pran sa pep o serye. Minis, Mr Speaker, i dwa Lasanble en bon leksplikasyon lo larzan konpansasyon pour bann dimoun La Misère ek lezot rezyon ki'n ganny afekte avek polisyon. Dernyen fwa dan Lasanble, Minis ti fer en deklarasyon brav e for. I ti dir nou ki i pare pour al Abu Dhabi pour li al negosye larzan konpansasyon. Me selman Minis pa'n dir nou nanryen ziska prezan lo ki zistans son negosyasyon in arive, si in ale, kan i pe ale, oubyen si son Gouvernman in les li ale. Alor, mon ti a kontan ki i fer en deklarasyon kler, vi ki nou'n war ki aktyelman in met en sonm 37.5 milyon roupi dan Bidze pour peyman konpansasyon. Ekler lepep silvouple. Lo sa menm size kot i annan neglizans lo lapar Gouvernman atraver bann lazans, Mr Speaker, nou dan LDS nou krwar ki sa i bezwen sanze. Akoz ki en drayver Gouvernman ki fer en aksidan i ganny pouse e zot menm tir larzan pour repar sa loto lo son konpansasyon? Me selman letan bann gro sef i fer fot, napa nanryen ki arive avek zot. Dan bokou pei, en Minis Transpor i demisyonnen letan en aksidan tren i arive, malgre ki pa li ki drayver tren. Sesel osi i bezwen bouz dan sa direksyon. Bann sef pa kapab zis les konpansasyon tonm lo Gouvernman, savedir lo lepep Seselwa pour peye, kan se zot neglizans atraver mank aksyon oubyen move aksyon ki serten ka grav parey La Misère, PUC Praslin, fungus, koltar Cascade i arive. Sef i bezwen pran responsabilite ki al avek son lapey ki i anmenn dan lakour. Mr Speaker, an konklizyon, mon bezwen dir ki larzan lepep Seselwa ki pou ganny depanse dan sa Bidze i bezwen prodwir rezilta dan tou domenn. Dan ledikasyon, sa plis ki 1 bilyon i bezwen donn rezilta 1 bilyon. Lasante, li osi tou i bezwen donn rezilta 1 bilyon. Fodre pa ki Seselwa i kontinyen viv dan fristrasyon e dan lakoler. Nou bezwen valer pour nou larzan. Mon envit tou Seselwa ki annan responsabilite pou koup gaspiyaz, itiliz byen sa larzan, me osi montre langazman. Mon osi lans en lapel avek tou dimoun pou kontribye atraver taks ki zot sipoze peye. Sa i apel nou pei. Nou lazenes i bezwen bon ledikasyon, lasante tou dimoun i enportan, en bon travay pour tou travayer i esansyel. Sesel an antye i bezwen anmenn en lalit asarnen kont drog. Annou koup likou sa bebet ki pe detri nou lazenes e annou met en target pour nou napa nouvo adikt. Bann zenn madanm ki lo eroin, silvouple, pa met en zanfan o monn akoz i pou annan tro bokou problenm. Swiv byen counselling e pran proteksyon. Sorti dan sa drog e apre sa reorganiz zot lavi e konstri en fanmir. Sinon, nou sosyete pou eksperyans en lot gro problenm. Mr Speaker, mon anvi eksprim mon sipor pour bann travayer dan Lazans APDAR. Mon fer diferans ant Lazans ek Sekretarya. Mon anvi dir avek Manmzel Sabury ek son lekip, kontinyen zot travay for, kontinyen al rod bann adikt e ed zot fer zot retourn lo bon semen. Nou pou siport zot dan zot travay. Mr Speaker, LDS i debout lo kote tou travayer e tou Seselwa. Atraver zot, nou demande ki Bondye i beni nou zoli pei ek nou pep. Nou pa pou zanmen les tonbe. Mersi bokou.